Flipòt, ma it sente nen che a-i é un ch'at ciama? Sì, sì. Flipòt, posso entrare? Ho sentito. Senti, deve essere il parroco del paese che viene a benedire la casa. A l'ha da bzògn. Eh? Abbastanza. Entra dentro. Sia lodato il nostro Signore! Borich d'un fafioché, caminoma nen, eh? Oh, Flipòt, come stai? Oh, buongiorno, Don Capela. Orate per me. Ben arrivato. È di nuovo qui per la benedizione? Certo. Sai, caro Flipòt, l'avevo promesso a tua mamma, sarei venuto qua tutti gli anni e più che mai di quest'anno, da quando hai sposato quella là. Ma che gentile che è il nostro parroco, Don Capela. Purtroppo la mia Raluca oggi non è in casa. Ma prego, cominci pure. Peccato, ne avrebbe avuto bisogno di una bella benedizione. Vai, vai. Va bene, va bene. Cominciamo dalla camera da letto, poi dalla cucina. Lì a va dobia benedission. Ho trovato la fidanzata. Rochino, posa immediatamente quella foto, non sono cose per te. Ma che... Basta, Rochino. Quella non può essere la tua fidanzata, quella è la foto della moglie di Flipòt. Basta. Diceva? Dove eravamo rimasti? Sì, la benedizione della camera da letto prima. Bene, bene. Orate per me. Andiamo. Venga, mi segua. Rochino, mi raccomando. Andoma. Oh Signor, mancava 'l prèive. Rochino, at pias Raluca? At pias, eh? Che bella, che bella, è più bella della Rosina, la perpetua. Capisso nen bin lòn ch'it dise, ma penso 'd capì ël concet. It dise, toa perpetua a l'é ancora pes che la mia Tilde. Se facessi bon, tutte e due. Fà parèj. L'hanno cambiato di mano. Bene, bene. Bene, bene. Flipòt, adesso mi devi portare in cucina. Ah, in cucina, torna. Orate per me. Ma non possiamo benedire tutto da qua? Questa benedizione mi sta costando più che il matrimonio con Raluca, eh. È indispensabile procedere a una accurata benedizione, Flipòt, lo sai benissimo, quest'anno più di tante altre volte. Mi raccomando. L'accompagno, venga. Comportati bene. Rochino, at pias, eh, sta ròba lì? A l'é dla Raluca. Ma ha sbagliato il candeggio, si sono ristretti. Nò, nò, a son ròbe moderne che ti it conòsse nen. Nò, nò. Stà tranquil che a j'ero già strèite quand a l'ha cataje. No, no, io abituato che la Rosina usa solo chiss. Certo, come mia Tilde, a l'ha già dle ròbe parèj. Ma lì a l'é ròba particolar, fin-a, pìcola. Sono belle però. La mia Rosina non le conosce proprio. I l'hai nen capì bin lòn ch'it l'has dit, ma penso d'avèj capì. Toa Rosina? Ho detto, la mia Rosina usa solo chiss. Questo. No, boh, non so nemmeno come se l'ava mett. Ma preocupte nen, ch'a va, ch'a va. It l'has pa da buteje ti. Dici? E come la fa? It peule nen parlé ch'i capissa? Come? Ci si dice poi tante cancavolo. Ci si dice? Ma scusa, ma da bev non sté? Sent, it l'has sèj? Alora doma da bèive. Tant ël vin a l'é 'd Flipòt. Guarda, a-i é un bicer bele sì. Oh, che bello. Ven. Alora sì. Set-te lì. Oh, che bello. Ancheuj a l'é fin andate ben, a l'é ël vin bon. Eh già. Mi sta facendo girare tutto il paese, a forza di benedire. Chiel a benediss e ti it bèive. Ogni tanto si secca la gola. Nu squicce ci sta, nu squicce. Basta, përchè peui Flipòt as lamenta che l'oma beivujlo tut. Sì, ma un dito non c'è. Non c'è un dito. È un dito, eh. Ah, parèj. Adacsì. Parla ch'it capissa. Cin cin, va. Cin cin. Dime un pò, dime. Ma la toa Rosina, eh? A fa sempre la perpetua? Purtròp sì. Sì? Përchè it mande nen chila a giuteje al prèive a benedì? Non vole scì. Eh? Non vuole andare, manda a me. Ma a-i va pròpi l'intèrprete për capite. Ma d'anté ch'it rive? È bon, eh? D'anté ch'it rive? Da Bari. Ah, an Italia? Ma, un picabòsch. Mi l'hai nen studià tant, ma capì che sì, guarda, com ch'a fa ël prèive a capite? A gest. Ah, l'hai capì, a gest. Tanto cudd. Che la deuv, j'àutri buteje sòld, nò, a tant, gest. Cudd poi dice cosa vuole, io mi faccio... Basta che piglio le terrise. Se ne frega. Comunque a va ben parèj, però ti 'm spieghèisse mej. Sent. Dime, dime. Lassa perde sta ròba sì, tant a la toa Rosina a-j va nen ben, t'lo garantisso mi. Dici? Sì, sì, stà tranquil. Gnanca s'a na buta un-a për gamba a-j va nen ben. Tu dici? Iune e iune. Sossì sì. Eh? A l'é na ròba fin-a. It sas lòn ch'a serv lolì? Ah, non lo saccio. Nò? Lolì a serv a ten-e le ciape separà. Còs? Com ch'i fass a fé capì? Com ch'i-j ciame vojàite le doe còse che a-i é lì dré? Plaf, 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 plaf. U cul. Ah. It l'has capì? Col lì a serv a ten-e separà. Ah, iune da na vanne, iune da l'altra. Ah, ecco. Dato che la soa Raluca a l'é talment sutila e fin-a che a-j va 'd ròba cita, fin-a, però. Sti mudandon dla toa Rosina, la Rosina invece, là era roba così. Però a l'é pròpi bon, eh? Dai, che buono. Dico bene la stessa, tanta, no, ma tanta le video. Ho detto, non ho detto, tu mi stai adacsì. Tanto giusto da buté. Basta, se nò peui Flipòt as anrabia che beivoma tut ël vin. Dici? Aprofitomne che ancora... Ma sì, va. Ël café a trasame, però. Sì? Sì. T'hai capito che ho detto? Nò. Ah, bòh. Che lingua parli? Mi i sai nen lòn ch'it parle. Mi parlo la mia lenga. Io parlo italiano. Italiano barese, ma siamo italiani, eh. Ah, perché è in Italia? Oh, sì. U tacc. Ah, ecco, giusto. Sent, scotme mi. Buta via ste ròbe lì. Përchè s'a riva tò padron ch'at treuva con lòn an man, at baston-a, sas. Tu dici? It l'has capime, eh? Mo dona man. Mo dona man. Bene, bene, bene. Bene, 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 bene. Orate per me. E parèj sì, eh. La casa è stata benedetta, penso. Non voglio trattenerla, Don Capela. Mi raccomando, ci sono altre case da visitare. Sicuramente. E un bagno, non vi sta? E un bagno? Io porto il prete. No, no, ma... Portatelo via. Va bene, va bene. Ci vediamo per il prossimo anno. Ci vediamo il prossimo anno. Chiaramente vieni con me, Rochino. Salutiamo. No, no. Ringraziamo. No, sì, sì. Sì, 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 e vai. Ringraziamo. Mi raccomando, sì, sia lodato sempre il nostro Signore. Sì, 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 sempre sia lodato, senza soldi sono restato. Io vado. Andiamo. Io vado. Io questo glielo porto alla Rosina. Bravo! Ma vai in mutande! Bravo! Bravo, bravo!